Imashinalla mashikukuna, imakuta rikupanchik? ¿Cómo están, amigos, amigas? ¿Qué es lo que vemos? Allpa mama. Lo que vemos, madre tierra. Imashpa allpa mama kapan? ¿Por qué madre tierra? Imashpaka allpa mamaku kayshina zambukuta pukuchipan. La madre tierra nos da zambito. Allpa mamaku wiñachikpika zambukuka kayshina mantarishpa rinllami, nachu? Ari, yurakunata aysarishpa hawakaman rishpa kapanllami. Sumak pacha zambukuka hawa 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 hawapi pukushka warkurishka kapan. La madre tierra así nos hace crecer zambito. Por tal razón se extiende hasta arriba, donde se da el fruto que es zambo. Kayshinapacha allpa mamita pukuchishpa zambukuta karashka kapan. Kaykutaka mikunachu kapanchik? La madre tierra nos han dado zambito. ¿Esto debemos comer? Kaykuta mikushpaka may ñukanchik aycha cuerpoka sumaklla sumakllami kapanka. Kay zambukutaka imashalayakuta mikuna kapanchik? Kay zambukutaka mikuy ushapanchikmi mishkikuwan, hakukuta churashpa, sumaklla yanushpa, sumaktapacha mikupanchik. Este zambito, ¿qué debemos hacer? Hay que preparar con dulce y como también con sal. Kay zambukuta wiñay wiñay wakaychishpa katinkapakka, imata rurapashun? Allichari kapanman allpa mamata wakaychishpa, allpa mamata wanushpa, zambukuta tarpushpa katishpachari may alli kapanchikman. Shamuk kawsaykunapi kashna sumaklla mikuykuna ama chinkarishpa kapachun. Amigos, amigas, para mantener la producción de zambito, ¿qué debemos hacer? Sería bueno preparar el terreno, mantener el terreno con el abono natural y seguir sembrando junto con el maíz para que haya la comida en el futuro. Llankaykunapi shinchi pacha shaykurishpa kakpi, zambukuta sumaklla chirilla mikupanchikllami. Chay kawsaykunata katichinkapakka, ari, tarpushpa tarpushpa katishpachari alli kapanchikman, watan watan kay sumak mikuyta charishpa kapankapak. Yupaychanchik mashikukuna, kay yachaykukunapi paktalla kapashkamanta. Entonces, sigamos sembrando zambito para que tengamos la comida en el futuro. Saberes ancestrales que no se desaparezca. Esperamos que pase muy bien. Me despido deseándoles quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Shuktak punchakunapi kashna rikcha rikuchiwan tuparinakupashun. Kikin mashikukunawan paktalla kapashkani, Rafael Pérez Anrango.